A man srefi no lobi a tori, na Kotje dya. Honestly. A wan ingi brada fu. Honestly. Mi no e kori den bigi brada. Mi na swan chief brada na Bigi Poika. Ma san den man du, den man no du bun. Yu e begrijp san mi e taki tok? En mi o taigi yu wan sani fanaf tide. Man no e prei basi gi un kondre. Un na Karinya tok. Eerste bewoner tok. Baka den man na den man si. Yu e begrijp tok? No wan heni fu stadi no kon prei basi, winsi den man lai moni, den man moni dati na den man moni, den man no kon meki moni ini un busi. Dan san e sani unu? Dan den sma mu tan pina. A no e wroko tok mi man tok, a no e wroko yere mi man yere. Un no kori yere. Want den man taki ingi don. We zijn niet dom. Ya tok, kande wan trawan e denki tra. Ma den wan sa skoro, den e denki tra, ma den e gwe a skoro. Yu sabi tok? En un no lobi en srefsrefi. Mi o taigi wan sani mi pikin brada. A sani no e go so moro yere wan, den man wiki sani tok. Ma yu no poti en gi mi taki den man poti mi tapu a sani wan. En no tyari problem yere. Yu sabi tok? En den man no denki taki bowta gi den brada mi wroko sani. Fu wroko dati den man esni wari. Ya tok? Ala sani na bowta, omdat den man e denki taki yon NDP, un de tranga tapu NDP ook tu. Want di NDP ben de ini a makti, den sani dati no ben sa. Yu e begrijp san mi e taki tok? Yu e begrijp san mi e taki tok? Winsi pe NDP ben de, den potisma ben kisi en paket. Ya tok? Winsi sma na fu den ayun, den ben kisi en paket. Ma sensi a toki kon, a man e taki so taki yon, ya, a man e belofu den folok taki yon, a man o du sani gi den folok. Neks a man e du. Mi no o go registreer yere. Omdat mi na mi eigi basi. Mi kan go registreer. Even, even. Even. Ai. Ai. Luku no. Mi kan go registreer, ma mi no o go registreer. San ede? Ai. Mi kan go registreer, ma mi no o go registreer. San ede tok? Na so man yere lasting. Want den man ben e belofu un kba taki yon. Yu sabi, fosi a kon fu tok, den man ben e belofu wan moni tok. Den man no gi un neks. Ya, a steun. Den man no gi un neks. Dan san man go registreer moro? Dan a no bun tok mi man, yu mus arki. Na so man, yu e meki folok a lasting. En mi na mi eigi basi. Na mi eigi basi tok. Mi na mi eigi basi en mi du mi eigi, mi pikin bedrijf, mi pikin oso. Ma den man no bari taki den man kon lawni. Yu e belofu folok, ma yu no e du neks. San man taki a sani dati? Yu e taki aktin barki. Luku no, ala sma go registreer tok. Ala sma go registreer tok. Ma den man, neks. Neks no man go no. San den man e du nanga moni fu un kondre? Luku, den man ben e taki fu Guyana tok. Guyana tok. Un ben taki fu Guyana. Ma luku Guyana, san Guyana du? Guyana proberi fu drai en kondre. Ma un no taki un na gudu dya. Wan diamant, wan gowtu, wan ben sani dya. En kon luku un no ben, ala sani un abi dya so. Watra, oli. Watra, ala sani, na san e sani unu. Tok we pina. Ala den man e poti den moni, den man e poti den moni na saka. A no kan. San wan taki unu? Dan meki un abi fu rigeri so, a mus na sani. Efu un no rigeri so tok. Luku no, efu un no rigeri so tok. Wan bun fa un rigeri. Wan sani no e opo. San mi taki? Arki no. Efu un no rigeri tok. Wan oplos no de. No, wan oplos no de. Ma efu un abi rigeri so, oplos no de, mi brada. Un mus rigeri so. Want a sani no e go so moro. We zijn geen domme Indianen. We zijn geschoold. Winsi mi no skoro, mi o taigi taki mi go te nanga zesde klas na skoro, ma mi tok mi no go skoro. Wan man sa go moro mi na skoro, tok mi sabi fa mi o ini. Yu sabi tok? Un meki a kondre waka switi. En a no a kondre, yere? Na libisma e meki so, na den man san e so tapu den regering. Na den man e meki den sani e kon. Den man e fak un op. Want yu no kan de ini wan problem tok, dan luku omeni pikin go na skoro. Oli e opo. Ai mi ingi brada. Luku no. Kon, kon. Luku no. Arki no. Kon, kon. Arki, arki no. Even, even, arki, even no. Even, even. Even. Oli e opo. Sani e opo. Den pikin mu go na skoro. Na ala dei omeni wan paki brede. Omeni wan paki sani. Yu e si tok? A no unu? Ya. Èn fa a famiri, dus yu na wan individueel tok, ma fa a famiri leki ingi srefi firi ini den sortu model disi? Mi o taigi yu fa den ingi e firi den model, omdat san no e waka bun, dati meki den ingi e firi den model. Ya tok, begrijp tok? Un no e firi bun. Omdat we hebben kinderen. Èn den pikin mu nyan ala dei. Wij bijvoorbeeld tok, wan brede kost 45. Casino. Ala pikin, yu sabi tok. Kande unu prani gron, kande un papa ala sma no prani gron, èn bereik dati. Den abi a recht fu bai brede ala dei. Want ala sma prani, taki den prani gron taki hon. Yu mu nyan ksaba ala dei, a no e wroko. Den skin gwe den na unu leki, na unu leki. Unu leki bigisma na un e let op tak' den pikin mu nyan brede. Ma fosi na poti na si nyan un ben e nyan, na soso ksaba. Yu sabi tok, un e nyan un kwaka, un e nyan un sani, yu sabi tok. Ma den pikin nownow disi, den pikin no man abi den sani dati, den pikin wani nyan brede, den pikin wani. Na un poti den. Te un ben weri Air Max, luku fa yu weri moi pasa, luku fa mi e de. Den pikin no man weri sneisi sani, den pikin wani weri. Yu sabi tok? Da te den pikin o go fufuru, te den pikin o go fufuru tok. Luku no, ini mi luku tok. 70 yari. Arki no, 70 yari yu e fufuru. Luku mi e de na. Pe a sani de baka. Fa den kari a strafoso baka, a strafoso baka? No, pe den pikin de, pe den pikin de pe? No. Jeugdzaken. Opa Juli. No wan pikin no wani go du wan sani, wan sani den wani luku den mma tu. Den wani sorgu den mma tu. No wan pikin no wani go a Opa Juli. Omdat den pikin abi en tranga oktu. So den a sani e kon so dati sma wani go a Opa Juli. Den pikin no wani go. Da un e srapu den pikin omeni yari, un e hori den pikin omeni yari. Dalek efu den man meki srapu ala den pikin o lusu baka na Opa Juli. Omdat sani a no den pikin suku en. Na un voorouders. A sani san un voorouders, sabi tok? Want den man no e luku a kondre bun. Eigenlijk den man mu lusu ala den pikin Opa Juli. Want den pikin no kon du wan ogri somaar. Want den pikin taki a no e waka bun. Efu mi mma angri, mi mma bere angri. Pe den o suku en, den o suku gi den mma tok. Ya tok, dan den man e hori den pikin Opa Juli. Ala libisma e meki wan fowtu. Ala sma e meki wan fowtu, mi brada, yere. Opa Juli. Ma den man srefi, te mi luku den man de eens nanga regering oktu nanga den sani nanga den man. Ma un kan vergeef den boi yere, san de a Opa Juli. Want den boi na unu boi. Èn fa fu a grondrechten model, yu feni tak' den man moto uit a heri gebied dati? A no e go fu tak' a grondrechten dati swari. Luku no, den man teiken wan, den man seti wan tori nanga kapten oktu. Yu e begrijp san mi e taki tok? Dati Wan fromu. Den man seti wan fromu tori nanga kapten nanga, fa den e kari den man baka? Basya. Nee, basya. No, DC. Èn den man dati oktu, den man fokop oktu yere. Want den man seti wan ondrogron nanga DC. Èn DC seti sani nanga den man ondrogron, den man nyan den moni. Ma now den man no man poti den fesi. Yu e begrijp san mi e taki tok? Den man no man poti den fesi. San ede den man no man poti den fesi? Omdat den man nyan moni. Yu e begrijp san mi e taki? Den man e go kibri. Omdat den man no merki tak' wij zijn niet dom. Niemand is dom. Ma un taigi den man altijd taki luku no. Para. Un na, mi na Para. Mi na moto e eleke yere. Luku no. Den man no mu wroko so. Want den man nyan a moni. Te den man nyan moni, den man e rei nanga pikin te wagi. Den man e luku unu te den man e kon, a gersi den man e spiti tapu unu. Den man no man spiti tapu unu. Omdat yu sabi taki Gado meki unu, Gado meki ala libisma. Want efu wan man fadon, moni no man opo yu yere. Yu kan lai moni, ma a no e go nanga no wan moni na loktu. Yu sabi tok. Te yu fadon na wan sma o piki, na libisma o piki yu, ma moni no man piki yu. Yu kan siki. San psa nanga Sardjoe? A man lai nanga moni tok. San psa nanga a man? A man go suku, a man go suku help tok. A man go suku help tok. Ma yu si san psa nanga a man tide? Ma un no ben e winsi gi a man. Ma na, yu sabi tok, a man srefi no ben e yepi pôtisma kari, a man yepi papala, ma a man no ben e yepi a folo oktu. Efu yu ben abi wan boodschap kon miti ala den ingi brada fu yu, yu sabi, meki den man teki en trankilo, san bo de dati? San bo de dati? Efu yu abi wan boodschap, mi e winsi den wan odi nanga respeki fasi, nanga Tamusi maro, nanga respeki basi. Mi e winsi ala den man wan odi. Yu sabi tok. Un teki a power. Leki oom Kotje. Oom Kotje. Dati na mi. Oom Kotje boi nanga Omrat. Oom Kotje nanga Omrat. Un e gi wan power yere. Un e gi wan power. A no un wan ligeri. Mi nanga, luku no. Mi nanga den man ben e fasi wan leisi na Zanderij kba. Efu den man, den man kan go stimi nanga wan dede nomo de. Mi nanga den man ben e fasi nanga den man Zanderij wan leisi tok. Mi nanga den man ben e sani. Yu ben e no wan Zanderij tori tok. Mi ben de. Mi nanga den man fasi. Den man kon naki wan fu den ingi brada, mi poti go ini a wagi. Yu sabi, den man naki a man. Oké, un go seti a tori dati. Yu begrijp tok. Èn oktu, mi no e taki noiti fu Brensi, omdat Brensi srefi a mus tyari a kondre bun, a man na vice-president. Yu begrijp san mi e taki tok. A man du wan tori tra dei wan dei. Luku no, a man du wan tori, wan beri ben de na Bernardo Sawariweg tok. A man ben du wan tori, Bernardo Sawariweg, wan beri ben kon tok. Den man reisi san... Den man no respeki a beri. Noiti a man go begi NST. Noiti a man go begi NST taki yu o kon, kon go taigi den ingi brada taki yu ben fowtu. Den man rèi nanga wagi kon, brap. Èn toen den man ben bongson tapu a wagi. Yu sabi san mi taki, ingi no e fergiti neks. A man no ben abi respeki gi unu. Later a man taki en man e kon begi NST, dan a man no e kon. San wani taki taki a man no e kon? Yu mus kon begi NST gi den brada tok, wan libisma tok, brada tok. Ya tok, yu mus kon begi NST tok. Ma yu no e kon. Sanede yu no e kon? Dati wani taki yu e kon na den dorpu nomo. Yu sabi tok, yu e kon na den ingi nomo. Dan yu e kon law den ingi, of yu e kon bong moni, of san. A no e wroko. Yu brada san mi taki, un no abi moni fanowdu. Wan gron, un abi grondrechten fanowdu. Ya. No, 100 procent. Thank you, mi brada, mi bo taki teki en cool, teki en switi. En zo hebt u het gehoord hier zo. We waren hier te Woyo en u hoort het, a tori san psa na Pikin Saron. We vinden het erg, gecondoleerd vanuit hier in de stad en ook namens Kulturu TV. En un howpu tak' wan oplossing kon ini a grondenrechten story. Yu sabi, omdat den ingi srefi na jaren den man e feti baka a tori. En leki fa yu e si mi dya, mi srefi na ingi, mi na Bernharddorp mi kmoto. Yu sabi toch, dus ik voel het ook voor ze. Toch, dus we hopen dat er een oplossing komt in deze zaak. En ja, regering, AUB, no sorgu tak' a sani e kon moro hete hete ini a kondre. Alstan Sana Young voor Kulturu TV hier. Meki mi taki no. Oké. Dan mi o taki ete wan leisi tok. Nog een keer. Nog een keer tok. Nog een keer. Sei sreke den sisa. Fa wan Hindustani kan abi omeni hectare, omeni gron? Dan den man kon miti unu na Sranan. San den man du? Den man smokkel tok. Omeni sani den sta. Dan den man wroko nanga den man. Ya tok. Den man smokkel. Fa wan Hindustani kan abi wan heri, wan heri pikin sani nanga soso wagi. Nanga 1000 hectare. A no so. Dan san unu, a no so. Dan wi e foko, a no so. Yu no kan go. Èn yu kan, den man luku dati. Fa yu kan, yu no kan wroko ini yu libi langa tok. Yu man bow so wan bigi gebouw. Yu e wroko te, efu mi bai a gebouw tok. Dan mi swari. Ma mi swari. Teki mi kans go na Holland. Dan mi swari, mi show. Dan mi gwe. Ma fa luku dya, a beko fa. Denki no man. Ya tok. Luku. Ya tok. Yu no kan abi omeni hectare. Wan Hindustani. Yu kon miti mi na Sranan dya. Ini Sranan yu kon miti mi, yu abi omeni hectare. Dan ingi no abi gron drape. Tra man e kon teki gron drape. En plus, wantu man, waki. Wantu man fu Albina. Den man e kon teki gron na Sawariweg drape. Eh? Dan den man na fu Albina. Fa a e wroko? Dan un na ingi drape. Dan fa yu e kon teki gron? Den man e gi den man gron. Fa a e wroko? Ja, lastig, lastig. A lastig tok. Dan fa un kan nanga den wan fu unu san de, den wan san e kon. Dan san den o feni? Ya. No, 100 procent nanga a statement, yu sabi tok, un howpu tak' wan oplossing kon ini a tori dyaso, èn dan, ya, efu un miti makandra baka dan wi e blow wan pikin pisi tori. Alstan Sana Young is signing out. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinar hier als een rat. Wan bari te ana, wi o go luku na Kulturu TV. Tan psa baka gen, bika na drape wawan. Ya. Tijd voor iets nieuws. Go luku pikin nieuws. Kulturu nyunsu. Paste fu a strati srefi buntu. Un de benieuwd. San de fu arki na nieuws. Kulturu nyunsu. Paste fu a strati srefi buntu. Suriname so een heerlijk land. Ma go deki elkwan. Wi e si ala sma e sari. Ala sma e bari. Ma efu un bon druku wawan, tak' wi e sreka mama Sranan. Pe no wan sma no abi fu kwari. No abi fu sari. Yeah. Bij a Creool, ya Frans of Chinees. Is ya idool in distance of innings. Dan bo taki on the right place. Different colors, one stage. Go, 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 pe alo we gro. Pe we Esta kai go. Pe korosi nanga lei teki blo. Yeah. Pe hori de gi a pina folo. Pe den skapu di